Chin Connection a thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 11, 2025, Tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Kali ihsin Chinram panin ralhrang thazaang an bet aw. Pa ih sualnak in Chin nu pakhat a thi. Hualngo tlangtluan ah mawtaw tum feh an kham. Raltlan umnak camp pathum ah bawmnak an pe. Israel pawl ih bomb thlakmi ah minung 17 an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Kali ihsin Chinram panin ralhrang thazaang an bet aw. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chinram kulh Tidim lam panin ralhrang kawngsil pawl cu June ni 11 sun ah thazaang mipum tam zet thawn an pok suak zo, tiah hmunram um thuthang cun an sim. Hmunram um thuthang pawl ih an sim dan vek a si le, thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cu a liamcia May ni 20 sun ah a hmaisa bik ṭum ah mawtaw 15 thawn Kali le Tidim lamzinpi thlun in ralhmaisial in hmunram an hong nor thok zo ih, June ni 11 sun ah a ṭum hnihnak ralhrang thazaang mipum 100 tlun pawl cu Chinram kulh panin ke thawn hmunram nor in ralhmaisialtu pawl an pok suak zo. Tufang ah hmunram nor ralhrang ralhmaisialtu pawl cu Khawfi hmuan ah an um rero lai tiah kan thei. Khawfi hmuan hnuai khua pakhat ih tualsung mipi umnak inn pahnih khal meisa thawn an rukang zo. Neta ih ke thawn Chinram kulh lam panin hmunram nortu pawl hi Kali khuapi ihsin hong kaitu pawl an si. Chinram kulh panin hmunram hong nor hmaisatu ralhrang kawngsil pawl tla cu Strategic Commander pakhat, ralhrang Major minung pahnih, ralhrang Captain minung 30, ralhrang Sergeant minung 10, sivai lam ih cangvainak tuahtu ralhrang minung 20, drone ralkap minung 30 telin an zatin ralkap minung 500 tlun an tel ih, ralthuam meithal le cerek phunkim khal an keng tel ci. Tuvekin Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chinram kulh lam panin hmunram nor ralhrang ralhmaisialtu pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl in rak bawh thup in nasa tukin a rak do ruangah ralhrang kawngsil pawl cu hmailam ah fehlan thei loin Kali khuapi ihsin peng 15 hrawng hlatnak hmun ah an um rero lai. Dothlengnak sualtu Chin ralthuam kai ṭangkhawm mipi ralkap le ralhrang kawngsil karlak ih do awknak cu cawl phah kap aw phah an si. A hmaisa sawn ih hmunram nor ralhrang ralhmaisialtu pawl cun Chinram kulh Falam khuapi an pan tum tiah thuhla a suak. Chinram kulh Tidim khuapi lam ih hmunram a nor duh ruang khalah a si thei. Ralhrang kawngsil sung ih Head of Department khal a thar an thlengmi a si tikah ralhrang kawngsil pawl hin sualsual in cangvainak an tuah hrimmi khal a si thei. Mi hrekkhat pawl ih an sim dan ahcun hi ralhrang Head of Department Dakasa hmu hi ralhrang kawngsil pawl in hremnak an pek ruangah Chinram kulh lam panin hmunram nortu pawl hohatu dingih an fialmi a si ti a simtu khal an um. Asinain cumi cu thunemnget theimi a si hrih lo. Tui ṭum ih Chinram kulh lam panin hmunram nortu ralhrang ralhmaisialtu pawl hi ralhrang kawngsil pawl in lo thei lo ih an kaih hnu ralkap hna an ṭuantermi an tam ti simtu khal an um. Chinram kulh panin hmunram nor ralhrang ralhmaisialtu pawl le dothlengnak sualtu pawl karlak ah nasa zet ih an do awknak thlakhat luan a kim zo ih, kap hnih karlak do awknak ah ralhrang kawngsil lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tlun ah Chin dothlengnak sualtu pawl cun a liamcia May ni 29 sun ah khan ralhrang nunglai minung 15 a rak kai ngah. Tufang ah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cu Kali le Tidim lamzinpi ah an um lai ih, Kali khuapi sung ih ralhrang kawngsil hmunpi pawl khal in ralthuampi thawn an hon kah bawm tiah kan thei. Chinram kulh lam panin hmunram nor ralhrang ralhmaisialtu sungah Kali khuapi lam panin tlansuaktu an kaih ngahmi khal a um. Tunai boruak khalah Chinram kulh pantu ralhrang sungin a tlansuaktu an tam zet. Ralthuampi pawl hi Kali khuapi phunsang tlawng ihsin an hon kahmi pawl a si. Hmunram nortu ralhrang kawngsil pawl cu sunzatlaknak an ton vivo ruangah le Kali khuapi ihsin ralhrang thazaang an hong kai bet ruangah dothlengnak sualtu mipi ralkap le ralhrang kawngsil karlak ah do awknak a sosang sinsin dingin a lang. Tuvekin Chinram kulh lam panin hmunram nortu ralhrang kawngsil pawl ruangah Kali le Tidim lamzinpi par ih um khua panga sung ih tualsung mipi minung 1,000 tlun pawl khal beunak hawl in ral an tlannak thlakhat a kim thlang ruangah innsang ei in ding fangfai, siti, cite le thil dangdang khal an neih nawn lo ruangah bawmnak an ṭul zet a si tiin bawmnak petu pawl ih an sim thu hmunram um thuthang cun an sim. Chinram kulh sungah Chin dothlengnak sualtu pawl cun Falam, Mindat, Kanpetlet, Matupi, Tonzang, Cikha, Rihkhawdar, Lailenpi, Cindui, Hnaring, Rihzua, Uibula, Surkhua le Maki Ingnu pawl cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai zet ih an lak thei hnu ah anmai kilvennak hnuai ah an ret ṭheh zo a si. Cuvekin Chinram kulh Paletwa le Sami khuapi cu Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai ten an lak thei hnuah anmai kilvennak hnuai ah an ret thei lai. Tufang ah Chin ramkulh sungah Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang, Chin ramkulh Tidim, Chin ramkulh Khaikam khuapi pali sung lawngah duhdawk in ralhrang kawngsil pawl an cangvai thei i, Chin ramkulh sungin ralhrang dawi hlo thluh dingah le a zalenmi Chin ramkulh si thei dingin a ranglamin khuapi lak do-awknak an fehpi tum thu Chin dothlengnak sualtu pawl cun thusuahnak an tuah fingfing. Pa ei sualnak in Chin nu pakhat a thi. Chin ramkulh Tonzang peng sung i Vaivik khuami naute nu kum 32 hrihruai Nu Cing Lam Ning cu a boruak le a thla i suak ṭheumi pa a ei sual ruangah pumnat cet loin India ram, Manipur ramkulh, Lamka district i damlo tuamhlawm awknak sizungpi ah mizan June ni 11 sun ah khan a nunnak a liam i, Tonzang peng sung i naupai nunau minung pakhat khal pa ei sualnak ruangah a pum sung i naute a siat ve tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Pa ei sual ruang i nunnak liamtu thawn a naivai umtu pakhat cun a liamcia kan dung tlawngkai ni thum June ni 4 sun ah hramlak hmuan an tuahnak ah a feh i, pa cu a hmu i a lak hnuah a suang i a ei. Zanlam ni a tlak curco cun a pumna in vansang a lam thawk. Inn lamah an ti thei tawkin an tuamhlawm aw nain damlam a pan thei lo ruangah kan dung zarhte sun June ni 7 sun ah khan Cikha khuapi damlo tuamhlawmnak sizungah a ranglamin an phur cih. Cikha khuapi sung i damlo tuamhlawmnak sizungpi ah cun tui tlawngkai ni khat June ni 9 sun ah zianghman thei nawn loin a um i, damlam a pan thei nawn lo ruangah Lamka district i damlo tuamhlawmnak sizungah an ṭhawn aw sal. Asinain a thinlam a siat tuk zo ruangah ziangti hmanin an tuamhlawm thei nawn lo. Cutin June ni 11 zing lamah Lamka sizungah a nunnak a liammi a si tiin pa ei sualnak ruang i nunnak liamtu thawn a naivai umtu pakhat cun a sim. Hi thu ah Tonzang peng sung i nunau lam buaipitu pakhat cun tuikum hi pa keuh a tuan zet, a tikcu lo deuh i keuhmi pa a ei ngah ruangah tuvekin vansiat a tonnak khal a si thei. Tui 2025 kum sungah pa ei sual ruangah minung tampi in harsatnak an tong tiah kan thei. June ni 11 zing lamah Vaivik khua i nunau pakhat cu pa ei sualnak ruangah a nunnak a liam. Tu khalah Vaivik khua kiang khua pakhat i nunau naupai pakhat khal pa a ei sual ruangah a pai laimi naute a siat tiah kan thei. Tufang ah hi naupai nunau pakhat khal Lamka sizungah tuamhlawm rero lai a si. Anih khal nung khuasuak thei dingin cu ruahsannak a mal zet, tiah Tonzang peng sung i nunau lam buaipitu pakhat cun a sim. Pa ei sual ruang i nunnak liamtu Nu Cing Lam Ning hin a pasal le fate pahnih a tansan i, a ruak tla cu Lamka khuapi ihsin Cikha khuapi kiang i Vaivik khua ah an phur i, June ni 12 tuihsun ah Khristian dan le dun vekin an vui liam ding a si, tiah hmunram um buaipitu pawl cun an sim. Hualngo tlangtluan ah mawṭaw tum feh an kham. Chin ramkulh Falam peng Hualngo tlangtluan i lamzinpi pawl cu fur caan sung keruk nei ihsin tlunlam hmuahhmuah feh lo dingin Public Work Department, PWD cun thusuahnak an tuah. HPO pawl in a ṭum 11nak thururelnak i thutluknak nambar pasarihnak vekin Hualngo tlangtluan i lamzinpi pawl cu 2025 kum June ni 15 ihsin October ni 31 sun tiang keruk nei le kehra tlun nei mawṭaw zaten hi lamzin hmang ṭhih lo dingin theihternak an nei. Tuvek i thusuahnak kan tuahmi hi fur a si zo ruangah lamzin siat dingmi kan kilkhawi theinak dingah le hi lamzin hmangtu tualsung mipi pawl in hahdam zet i lamzin a hman theinak dingah thusuahnak kan tuahmi a si ruangah zokhal hi thusuahnak kan tuahmi in thlunsak dingin zaangfah kan lo dil duh a si, tiah HPO pawl cun an thusuahmi sungah an ngankhum. Hi mawṭaw lamzinpi pawl tla cu India le Myanmar ramri pehtlawnnak hrang i a thupi tukmi lamzin a si vekin Ṭiau ihsin Tidim, Falam le Kali fehnak lamzinpi khal a si. Raltlan umnak kem pathum ah bomnak an pe. India ram Mizoram kulh Lawngtlai district sungah Chin ramkulh Paletwa peng ihsin beunak hong hawl i raltlantu pawl umnak kem pathum ah tidai tamnak ruang i harsatnak tongtu pawl hnenah pawihruak i bomnak an pek zo thu Paletwa kawngsil pawl cun June ni 11 sun ah an sim. Paletwa Council pawl ih an sim dan vek a si le minung nunnak ruat ih bawmnak hmunpi le kanih Paletwa Council pawl komkhawm aw in June ni 7 le June ni 8 sun ah Tuidang, Kaki le Lawngmasu beunak kem ah tidai ruangih harsatnak tongtu pawl hrangah fangfai dip 130, pe, siti, alu le innsang ei in dangdang khal kan bawm thei a si. Hi bawmnak kan pekmi pawl hi hmun tinkim ih um pawlkom tinkim hnen ihsin bawmnak kan ngahmi pawl thawn komkhawm in raltlantu pawl hnen ih bawmnak kan pek theimi a si. Tuvekin pawlkom le bawmnak petu pawl in minung nunnak ruat ih bawmnak an pek vekin pehzom ih bawmnak kan pek theinak dingah le tundinsalnak hrangih ṭulsammi an neih tam tuk lai ruangah kan hnenah bawmnak in pe hrih dingin zangfah dilngennak kan lo nei duh ngaingai a si. Tidai tamnak ruangih harsatnak tong a tlun ih raltlan pawl umnak kem pathum ah hin inn khi 472, mipum 2283 an um ih cumi sungah raltlan umnak inn 141 le mipi minung 729 pawl cu tidai ruangah harsatnak an tong ih inn 91 le dailennak 112 pawl cu tidai in a fen hlo thluh. Hi beunak hawl raltlantu pawl hin ṭulsammi tamzet an nei lai. Bawmnak an ṭul zetmi sungah tidai ruangih inn siatmi pawl tundinsalnak ah inn tlun khuh, rua, tidai paih, tidai khawlnak, innsang ei in le tuamhlawm awknak sivai lam khal an ṭul zet. Inn pakhat tundinsalnak hrangah zumhmangin India tangka 20,000 ihsin 25,000, dailennak pakhat sak theinak ding hrangah India tangka 2500 ihsin 3000 tiang a cem ding. Ramsung ramleng ih um tualsung mipi siseh, bawmnak petu pawlkom siseh, minung nunnak ruat ih bawmnak petu pawlkom khal beunak hawl raltlantu le harsatnak tongtu pawl hrangah bawmnak pe hrih dingin zangfah dilngennak kan lo nei duh a si, tiin Paletwa peng minung nunnak ruat ih bawmnak hmunpi pawl ih an sim thu Paletwa Council pawl cun an tarlang. Israel pawl ih bawm thlakmi ah minung 17 an thi. Israel ram pawl ih ral a simi Hamas ralthuam kai pawl umnak Gaza khuapi a lailitnak ah America dunglam ihsin cangvainak tuahtu, khatlam zongin America rampi hrangih hnaṭuansaktu Gaza khuapi ah minung nunnak ruatin bawmnak petu pawlkom pawl in beunak hawl raltlantu pawl umnak dingih an timtuahsakmi kem pakhat ah Palestine mi le sa raltlantu pawl cu lungawi zet le hnangam zetin minung thawngtlum pawl in an pan zok rero lai ah Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bawm an thlak ruangah nunnak liamtu le hriamhma ngahtu minung tampi an um, tiin Gaza khuapi sungih hrambuntu Palestine harhdamnak zungpi pawl cun June ni 11 zan lamah an phuang. Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bawm an thlakmi ah Palestine mi le sa minung 17 hnakih mal lo an thi ih minung tamzet in hriamhma an ngah, tiah hmunram um Health Department ih ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Vanzam thawn bawm thlaknak ruangih hriamhma ngahtu pawl cu Gaza khuapi a lailitnak Awda tuamhlawm awknak sizungah a ranglam in an phur cih, tiin harhdamnak pawlkom pawl khal in an sim. Tuvekin raldonak vanzam thawn bawm an thlakmi hi minung nunnak ruatin bawmnak petu pawl cu Israel ralkap pawl in tihrim zetin an hnaihnok duh ruang khalah a si thei, tiin Hamas ralthuam kai pawl cun nasa dukin Israel ram parah mawhpuhnak an pe. Israel ralkap pawl hin beunak hawl raltlantu le ei in ding nei nawn lotu pawl hnen ih bawmnak an peknak hmunpi lenglam ah raltlantu le harsa pawl hnen ih bawmnak an pek hlan nazi 1 duh hrawngah tuvekin Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bawm an thlakmi a si, tiin America rampi hrangih hnaṭuansaktu Gaza khuapi ah minung nunnak ruatin bawmnak petu pawlkom sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bawm an thlakmi ah nunnak liamtu le hriamhma ngahtu minung tampi an um, tiah an sim nain hmunram um harhdamnak hmunpi pawl ih an sim dan ahcun hriamhma ngahtu sungah hriamhma besia an um ruangah nunnak liamtu khal an pung bet vivo thei, tiah an sim. Hi thu ah Israel lam cun official tiin zianghman thusuahnak an tuah hrih lo. Tumhrim zetin raldonak vanzam thawn bawm an thlak hrimmi khal a si thei. A si lo hmanah amah Hamas ralthuam kai pawl in ei in an ngah theinak dingah a thupte hmalaknak an neihmi khal a si thei, tiin AFP thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.